Hornbill Weekend hon en khempeuh, nou vek un chibai. Tuni a i houlimpih ding uh hileh i gam sunga evangelist, Lamka Churachandpur i chi chiang chileh nam khen lou, pau teng pulpit dawn a para, Pasian thu ngaite deih bang taka fit tu leh kum 23 bang evangelist ana sem, Evangelist Timothy Tuolor, i houlimpih ding uh a. Pu Timothy, hiai show a na tel theih ziak a tua kipak thu kon gen ahi. Awle, kei khawm ka lawm e. Living Message a chu kal teng a hong kimu gige ahi a, himahleh interview di chu tuam deuh a maw. Living Message i chih chiang message na ut teng na gen a, himahleh Living Message gentu kha tuni'n a chian zaw in thei uleh ka ut a maw. Awle. I Lamka Notlei Road line kha drug addict khamtheih chi tuamtuam kha ang tam nak mahmah mai a. Huai laka ana hoih khala tawmchik survive te lak a nang na hia, nang na struggle dan leh na testimony, khamtheih na na lut dan route te non gen thei diam? Awle, hril thei ka tih. Pathien zarin nau pasal neisun ka ni a. Khawvel hi inhawi ka lo ti ve nih. Ka chunga hin nuhmei pakhat a um a, ka nuoia hin nuhmei pahni an um a. Ka pa hi mi tam tak hriet thei dan ding chun Zai Oi Thang a ni a. Churachandpur-a chu thlalaktu hmasa pawl tak ama hma hin mi pahni vel an um niin ka hriet a. Chuong chun Pathien malsawmna nasa tak el kan chang a. Thlalak hi fak zawngna tlak a lo ni bawk leh Pathien malsawmna kan chang a, lekha ka pa hin lo thiem naw sienla khawm, khawvel hi inhawi ka ti khawp el a. Chu chun ka pa hi naupangte ṭanthawka lekha thiem lo ngaina em em mi, lekha lo inchuk thei lo a ni leiin lekha thiem hi a lo ngaina a. Churachandpur-a school ṭha po po hi a min kaitir naw na a um naw nih, a mi duot em em a. Chu school kai, school ṭha ka kaina ding a ni phawt chun ka pa hin iengkim a lo inhuom a, sum le pai hai khawm indik tak chun ka lo ninghnar a nih. Chuleichun an dik naw zawngin ka lo hmang chu ni ngei a ta. Sum le pai hai an dik naw zawnga ka lo hmang lei khan hostel life, class 7, class 8 ka ni lai vela inthawkin drugs hi ka lo tawk ṭan a. Chuong chun drugs hi kum 13 vel ka lo thaw a nih. Chu laia chun hriet dinga ṭha chu kei hi injection ṭi mi ka na. Injection hi ka ṭi bek bek leiin number 4 hi ka lo tawk naw a. Amiruokchu a dawna dawn chi, a faka fak chi hi chu ka thaw phak naw hi a um naw nih. A mum ni sienla, a tui ni sienla ka lo thaw kim deu vawng a. Chuong chun kum 13 vel hi drug addict-in hringnun ka lo hmang a nih. Chu chu ka history tlangpui a ni a. Insunga khawm inleng lo rak khawpin, kholaia rik rak khawpin drugs hi ka lo tawk ve a nih. Okay. Chu ngai chu tlangpui a nih. Hiai kum 13 zen tak drug na na khoih man a, kum 13 kichi chu tawm het lou hi a maw. Hiai drug addict tamzaw hi the point of no return. Tawp thei nawnlou, pai suak in kile zou nawnlou, pang chin kihil leh piangthak thei nawnlou tampi om a. Nang bangchi overcome kha, bangchi piangthak kha, bangchi tawpsan? Aw, hi lai tak hi a pawimaw khawp el. Mihriem hin tumna nei a ngai a. Mihriemin tumna i nei a. Chu baka chun mihriem tumna ringawt hin drugs hi a nghei thei nawh, ka la ti nawk nuom a nih. Mihriem tumna le Pathien Thlarau inkawp a ngai a. Pathien Thlarauin a mi hung chengchil ding chun mihriem tumna nei a ngai bawk a. Hi lai tak hi hril sei met a ṭhain ka hriet a. Kei khawm chunga ka hril ang chun a tawi zawngin ang hril el inla, insunga khawm ka hung inleng ta naw a, kohrana khawm ka hung inleng ta naw a, khawtlanga khawm ka hung inleng ta naw a. Khang khan ka beidawng em em a nih. Thi thei si lo, dam thei si loin. Hi lai khawm hi Pathien chunga ka lawm bek bekna chu, Pathien in ka hmakhuo po po hi a lo hmu leiin ka lo thi naw mei mei a nih ka ti a nih. Hi chen hi Pathienin a mi siem ding ti hi Pathienin a hriet leia a mi lo indamtir ni ka ring a. Tuhin ka thawpuihai po po chu a tam lem chu an thi ta. Pakhat pahni bak chu a dam an um ta nawh. Chuleichun hieng khawp hin harsatna le beidawngna ka lo tuok ve a. Ka beidawng em leiin, a tawp a tawpa chu mihriem tumnain ka lungrilin ka ngaituo a. Mi khawma an thaw thei chun iengam thaw thei naw bik ka ta, tiin drugs nghei dingin nasa takin ṭhang ka lak a nih. Pathien ropuina dingin ang hril el inla, kei ka tum ang khan mi tum hai sien chu nghei ve tho an tih. Nang na tumna kia lou a bang na chi fai le. Camping bangzahvei lut, rehab ah bangzahvei lut, police ten man khang a hia bang? Police lock-up khawm vawi hni vawi thum vel chu ka lut ve ta naw. Khang khan, insunga khawm ka um thei ta naw a, kohrana khawm kan leng ta naw a, dik tak chun. Khawtlanga khawm kan leng ta naw a, ka beidawng em em a nih. Churachandpur khawlaia hin ti inla, indik taka hril chun, thla khat thla hni vel chu ka vakvai a nih. A chang leh ina chu ka van lawi hlak. Ana chu insung khawma mi lo welcome ta chuong lo. Khawtlang khawma mi lo welcome ta chuong lo. A ni leikhan, khawlaia hringnun hmang kha indik tak chun an hawi lem an ta chu. Pathien ropuina ding chauin ang hril ka ta, kan rik hmun khawm tuhin chun thleng ta, Burma Store dawr khu hring un ta. Burma Store dawr veranda khun, thla khat thla hni vang chu ka lo rik ve hman an ta. Chuong khawp chun hringnun hi a sie ta a, ka beidawng a. Thi dingin, Pathien thu ei lo hriet met a, tul that chu vanram kai naw nga ti ti ei hriet bawk si. Kawng khata thi ei nuom a, thi ei ṭi bawk, khang khan hringnun laklaw takin ka um a. Ni khat chu ka lungrila hung um chu, hieng ringawta ka um chun ka pa hi khawtlang ṭhuoitu pakhat a ni ve si a. Kohran ṭhuoitu pakhat a ni ve si a. Hieng ringawta ka um a ni chun chu, nakie leh nala rum hmun khata ka ruong in hmu ngei an ta. Ka pa hmingsiet ding zie dam, ka sunghai lungril nat ding zie dam ka ngaituo in, ni khat chu kan ngaituo a. Hienga thi tho tho chu Pathien hrietna ka lo vei ve met bawk leh, ṭawngṭaina tlanga khin kai ka ta, ṭawngṭaina cabin sunga khin hang thi lang, ka hming ṭha deu a ti ti hi ka beiseina um sun sun ta. Ka ngirhmun an hnuoi ta khawp el. Ṭawngṭaina ina khin hang fe lang, ṭawngṭaina tlang ngaktu Lalmanlin khawm ka hmel hriet tho a na. Chuleichun ṭawngṭaina hmuna khin hang fe lang, cabin sunga khin hang thi tawp lang. Chuong chun ka hming ṭha deu a ti tiin, Peniel Hall khi ka pan tung ve a nih chu. Chulai chun Pathien ropuina ding chauin ang hril la, RP ka fak nasa taka kei chu, relief pain an ti hai hi, a mum hai hi. RP hi ni khata mum 35 le mum 40 inkar ka fak a ni chuong lai chun. Zingkar hin mum 15 vel ei fak naw chun ei taksa hung in thina, an zawmna po po hi a na vong a. Chuong chun insomnia ei nei bawk, zana in thei bawk lo, beidawng takin ka um a. Chuonghai po po chu tuor humin ṭawngṭaina tlang khi ka pan ve a nih. Cabin sunga hang thi tawp lang, ka nun beidawng tak zie chu, chu taka inthawk chun hre thei i ta. Cabin sunga hang thi tawp lang, ka pa khawm hming ṭha bawk a ta, kei khawm ka hming ṭha deu bawk a ta, tiin chuong chun ṭawngṭaina tlang ka pan a. Thi le thi, dam le dam inkar tak tak a nih, drugs nghei ei ti hi maw. Thi le thi, dam le dam inkar tak tak a ni leiin, tum tak takna neia Pathien le ṭhangkawp naw chun drugs hi nghei thei a ni naw nih. Chulai chu ka zuk hril nuom dan a nih, Rose. Ni bangzah na va bei a, na piangthakna ding cabin sung ah? Hi taka khawm hin. Pasian thugen hong hilh om tuan lou, nangmah chauh Pathian nang zong hiam aw i ke? Aw, tulai chu Pathien zarin rawngbawltu an tam ta. Khang lai khan chu Peniel Hall khi a la common naw nih. A la common naw a, mi khawm hi an hung khawm a, pakhat pahni bak an hung ngai naw. Umanlin le khin kan pahniin kan um a. Ka um sung po chu thla chanve vel a nih. Chu sung po po chu chu harsatna ka tuor ve a nih. Thla chanve vel ka um a. Ka hang lut hlim lem chun ni thum le zan thum khaw hre lovin ka um a nih. Maw. Ka hang lut hlim khan drugs thaw ta lo, zu dawn ta lo, ieng khawm thaw ta lo ka ni leikhan, zu ruihai an chiri ti ang deuin kei khawm ka um a. Ni thum le zan thum khaw hre lovin ka um a. Chuong chun ṭawngṭaina tlanga, chulai khawm chu hril ding a tam khawp el a nih. Ni thum le zan thum khaw hre lovin ka um khan, khuo ka hung hriet khan ka kuthai pahniin glucose an lo inkhai a, hieng hin. Glucose an mi khai kha ka lungril a na em em a nih. Pathien zawnga fe khawm ka ni nawh, indik tak chun thi nuoma fe ka nih chu. Thi hming ṭhatna ding zawng ti ngei ti maw. Thi hming ṭhatna ding zawnga fe, ka kut pahnia glucose a lo um kha ka lungril a na bek bek a. Glucose hai kha ka kei tawk vong a. I mata thi dingin ṭawngṭaina tlanga hin ka hung a, ieng da in mi sukdam a man a ka ti a. Glucose hai po po kha ka kei tawk vong a, ka lung hi a sen bek bek. Chutaka chun ṭawngṭaina tlang ngakpa U Lalmanlin khi a lungsen ngai thak lo a na chu, chu ni chun a lung a sen nih. A mi ben vang a nih. Khang khop khan i mi sukbeidong a, ni thum leh zan thum kho hre lo in i um ta a. In thukna khom i thuk chan vevel chauh in in thuk an ta. Thuk chan vevel chauh a in thuk hi ka bei a dong em em. Hung thil a, ṭawngṭaina tlang hmingsit ding zih dam, kei ka hmingsit ding zih dam ka ngaihtuah in ka bei a dong a. Ka hung en chiah a, ka kir nawk hlak a, ka en chiah a, ka kir nawk hlak a. Nang lak in thuk tawk tawk in thuk tawk tawk a. A tawp a lem chu i thi thei ngir hmun a i ngir an ta ti ka hriet in en khom ka en ngam ta naw chiah a. Mualvaiphei khuasung a ka tlan lut a, upa pakhat ka zu ko a. Upa pan ṭawngṭaina hung nei zo in i kut hi thisen ka nang zong a, kan hmu tawk a ni. Chu hma chun upa pa ka zu ko hma chun voi 30 voi 40 vel ka sun chiah a. Glucose khai che ka tum a, i thisen zam ka hmu zo ta thak nawh. Amiruokchu upa pa hung ṭawngṭai zo chun voi hni voi thum vel kan zuk sun nawk a, chung a chu hung dam dok i ni a mi ti a. Chung a a mi ti phing chun, ing lei a Pathian in a mi sukdam a man a ti chun Pathian ka hung zong ṭan a ni chu. I mata Pathian in a mi sukdam a. A san um lo in Pathian in ka hringna i mi hlan aw ni, ti in chutak a inthok chun ka zuk tho tum leh ka tho dok zo naw a. U Manlin kawl a, U Man, lungin si takin mi hrethiam la, mi pom lut la, cabin sung a mi sie raw, ka ṭawngṭai ding a ni ka ti a. U Manlin in a mi pom a, a mi pom lut a cabin sung a, chung chun beidong tak tak ei hang tuk chu ṭawngṭai dan ding khom a um le. Aw Lalpa, ei ti a, a chang leh ei nui an zah a, a chang leh ei thla si nawk a, ei ṭap vak, ei nui vak, ei ṭap vak. Khang khan ni li ni nga vel chu ka um a ni. A chang leh kan nui a, a chang leh ka ṭap a, kan nui bawk, ka ṭap bawk. Aw Lalpa, ei ti a, hril ding dang um ta lo, ei sulna ruk, ei ṭhatnawna ruk, ka hung inlang nget nget a, hung inlang nget nget a. Amiruokchu chu lai a ka hril nuam chu, beidong tak tak na ka nei khan, in ting kirna ka lungril kha kei a um ta naw reng reng a ni chu. Ka dam dok ding a ni, Pathian in a mi ṭhangpui ding a ni. Nicky Cruz khom a fight a hne thei an naw maw. Chu leh chun kei khom ingtin am hne naw bik ka ta ka ti a. Ka turna kha chu a nasa. Thla chan vevel kha chu zan a khom ka in thei naw, insomnia lei khan maw. Ana chu Pathian ka hmu hma ka ṭawngṭaina tlang suksan naw ka ti ti kha ka ṭhangsan ve tlat leh chu. Chung chun, Aw Lalpa, ka ti a, Bible ka tiem a, ka ṭawngṭai a, a chang leh kan nui a, a chang leh ka ṭap a. Chung chun cabin sung a khom chun tho zo lo in ni hni ni thum vel ka la um a ni. Amiruokchu Pathian beiseitu na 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 chu a tawp a khan Pathian in a mi ṭhangpui a. December 31st, 31, sun dar 12 leh minute 15 in hla chang khat chauh hmang in Pathian in a sandamna a min hmutir a ni. Hla ngei chu? Chu hla chu maw, Pastor Thangngur in a lo phuok, Ka Pa i ni, ka Pathian ngei i ni. Hla taka sulbawi a kan tak hnung, i hmangaihna thucha hung tlung in, hung kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. Pathian in a mi thawpek sa vong a ni leiin, kei ka mawhphurna chu Lalpa ting a kir kha nel, hung kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. Ta ti khu kha ka piangthar dan a ni. Past tense vong a ni leiin, ken Pathian ka bel phot chun, Pathian chun a mi lo sandam sa vong a ni ti kha maw. December 31, sun dar 12 leh minute 15 khan kei khom Pathian zarin sandamna. Huai na piangthakna, huai date ni a na piangthak kha a feeling bangchi om a? Bang a piangthakna conviction bang hong chi om? Na omdan na lungsim a hong kilang hia, na feeling hia? Supernatural bang a na omdan te leh dang dai na burden te lift a piangthak dan tampi a om a maw. Awle. Sawm ta. Chu lai tak a chun, chu hla a hung inlang a inthok chun, amah khovel Pathian Thlarau in sin a thaw hin chu, hrilfie theilo i mani feeling hi a um el a ni. Pathian Thlarau in sin a hung thaw a, ka lungril a hin chieng em em in. Ka Pa i ni, ka Pathian ngei i ni, ka ti thei am, ka ti a kan ngaihtuah a, chang khatna, a last, first line kha. Ka Pa i ni, ka Pathian ngei i ni, ka ti thei naw. A san chu piangtharna khom ka la chang naw a. Chuchu lai chu zuk hril met lang, cabin sung a ka ṭawngṭai khan, ni thum ni li vel ka ṭawngṭai hnung khan, Lalpa, mi sandam rawh ka ti a. Pathian rawl ka hriet chuong si naw, nitin ka ṭawngṭai khawm a Pathian rawl ka hriet naw. A tawp a tawp a chun Pathian ropuina ding chauh a ka hril ni sien la. A ni thum ni a chun Pathian kawl a hieng hin ka ti ni, Lalpa, vawisun in hung ṭawngṭai nawk ka ta. Chutaka i sandamna i mi la pek naw ni chun Pathian dang ka biak ding a ni ka ti ni. Chung chun ka ṭawngṭai nawk a, Pathian rawl ka hriet a um chuong si naw leiin, ka lung a sen a, tuhin chu Lalpa in ṭhe ta ngei ti, biek khawm bie ta nawng ka che ka ti a, ka hma a Bible khawm kha, Pathian ropuina ding chauh ni sien ka keithler vong a ni. Ka hma a Bible khawm ka keithler vong a, ka peihawn vong a, Lalpa in ṭhe ta ngei ti, ka ti ni. Chung chun beidong deuh in cabin a inthokin, lawn mumal theilo, hrat lo tak chun ka suok a, tui ka va dawn a, tui ka dawn zo chun, Peniel Hall tlang a hin, a hall kawl lai khin, a hma tak a khin lungtum let deuh a la um a. Chu lungtum chu ni lo in, a hall sir lai hin lungtum pakhat a um nawk a ni chu. Chu lungtum chung a chun ka ṭhung a, ka bei hi a dong em em, Pathian leh hlak kan in ṭhe ta bok, bie ta lo ding in ka ti bok ti a, beidong tak a ka um lai chun, chieng em em in hi hla hmang in Pathian in ka lungril a thu a hung hril a ni. Pathian thu chu hring a, thil a thaw thei a, kawlhnam ngei tuong ang nek khawm in a ngei lem a, mihriem ru leh chang thling koidar khop hiel na sun thei ti chu, hi hla chang ka hmuh a inthokin a chieng em em el a ni chu. Ka Pa i ni, ka Pathian ngei i ni, ka ti thei naw, Pathian leh kan in ṭhe ta. Amiruokchu line hnihna ka hang en nawk chun, hla taka sulbawi a kan hmang hnung ka ti thei am ti a ka hang ngaihtuah chun, hla taka sulbawi a kan hmang leiin hichen hi ka lo chavai an ta. A line hnina chu ka hril thei an ta chu. Hla taka suol bawia kan hmang leiin, ka pa in sunga khawm um thei ta loin, kohran khawtlanga khawm inleng ta loin, khawsunga khawm inleng ta loin, chuleichun first line ka hril thei naw lang khawm second line ka hung hril thei an ta. Hla taka suol bawia kan hmang ching khawp el, second line chu ka amen. An leh third line ka en nawk chun, i hmangaina thucha hung tlungin ti chu ka hril thei am ti chu ka hung ngaituo nawk a ni chu. Hmangaina thucha chu ka lo hriet ta lu, Pathien thu ka hriet rawn ta lu. Ka chinte tantukin ka pa hi kohran ṭhuoitu ni leiin Sunday school-a beginner antukin senior chenin ka kai kim vong a. Ṭhalai-a nasa takin kan hmang nawk a, kohrana khawm nasa takin kan hmang. Pathien thu khawm ka ngaithlak rawn ta lu, ka hriet ta lu. A hmangaina thucha chu keia a tlung tei ta. Maw, keia hmangaina thucha a tlung tei ta leiin, a naw leh fourth line ka zuk en nawk chun, hung kir rawh, tlanna ka siem zo ta. Maw leh, keia Pathien thucha tlung ta si chun, kei ka mawphurna chu, hung kir rawh, tlanna ka siem zo ta. Hung kir la, tlanna siem pek ka che a ti khawm a ni naw a. Hung kir la, inbi ngei ta, a rem a ni chun tlanna siem ka ti ti khawm a ni naw a. Hung kir rawh, tlanna ka siem zo ta. Ta, past tense a ni chun. Ehe, ka pa a ni chu te, ka Pathien ngei a ni chu te. Hung kir rawh, tlanna ka siem zo ta tia, a mi lo pawm a ni chun, ka pa i ni, ka Pathien ngei i ni, ka ti thei ta naw. Amen, ti chun Pathien ka hung inpak thei ta a. Chutaka chun lungrila hin, hril ruol lo thlamuongna ka hung nei a ni chu. E, an dik ngei chu tie, ka pa a ni leiin, hla taka suol bawiin lo inhmang lang khawm, a hmangaina thucha hung tlung ta leiin, kei ka mawphurna chu kir a, tlanna a siem zo sa chu va chen kha ka mawphurna ni el a nih. Maw, chung chun ching em emin Pathien a mi bik a ni. Na testimony kha a loupi mahmah mai a maw. Hiai kon dot ut chu as a evangelist, nang leh, nang bang a drug addict tampi laka rong bawl thou di hi chin a maw. Drug addict te kia hilou in, mi a piangthak chiang in a halhna mu, testimony thupi taktak gen. Hileh Pathian na sep di chia, ka backslide nawn diam, ka nungtolh kha diam chih lauhna ziakin pai kia. Nang huai na piangthak hi na pat na desire, na utna teng, na duhna teng, deih mai hia bang na si control a. Mi khenkhat a piangthak zou leh om a, khenkhat backslide. Mi khenkhat i gam sung a 70 vei sang a piangthak leh tam a om a. Piangthakna chi tuamtuam hia, bangchite bung nungtolh a hia, bangchite tolh lou. Hilai tak hi na kit a. Nang pau in hong gen mai leng. Pau chi tuamtuam bang leh midang dang in a ngaih di hi ziakin a hoihna khat a om a maw. Nang pau in hong gen mai leng. Backslide i chih hi. A diktak in a mihing in tupna i neih louh ziak ahi ve. Mihing in tupna nei taktak leh bang ziakin Pathian hon panpih kei dia maw. Huai chiang a practical taka Pathian a ka sia kei leh i diktak a gen in ka hong piangthak zou a, khemnate omlou hi zenzen lou pi. A diktak in keini drug addict te chu maw, i khua hong sik zek chiang a leh diktak a gen a, damdawi dangte'n hon zou nawn lou pi. I RP te mah i nek kei leh, paracetamol chihte, Septran chihte, ei leh hoih a dia bangmah hi nawn lou. En tang 40, tang 50 i nek sa, paracetamol tang khat a dam di hi lou pi. Peniel hall a ka piangthak nung in ka natna tengteng hi a bei vet het kei, huai kha thuak ngap a ngaite hi. Huai ding in a hinkhua hi chim tak taktak a ngai a. Kei chu ka ning ka kitel lou mahmah ta maw. Ka ning ka tel bekbek ta leh in Pathian beiseina ka nei ta rengreng a ni chu. Chutak a chun, tuarna khom ka neihna lawm el. Ka piangthak nung a leh a diktak a gen a, ka piangthak nung a leh kha thum kha li khong chu i mu mumal thei nailou kei ve. Hi leh leh huaite kha i gitlouh ziak ahi ziakin i thuak teitei ve leh. Hiai a huaite a beilouh ziak a va backslide mawk chih chu kei chu pa, mi pa chi theilou hi mim kei ve. I thuak di omte hi, i thuak di a a ban a Pathian hong pang tei ve leh. Huai laitak a thupi ka sak mahmah chu, 1998 in ka hong piangthak a. December 31 min kum, kum lui a khak ni tak ahi ve ka piangthak ni kha. Huai a kipat in natnate tengteng bei hi zenzen lou. Ka lunglenna leh uang lou mahmah. Rengkai, kimu pha vek hi ven. Churachandpur khopi sungsung, kimu pha vek hi ven. Miten rickshaw in, a tepte a, a sawn ua. Ngaite kum lui hong chi uh bang chu. Ei, kia te ni a lou lou om chu om ngaihna omlou ve. Himahleh huaite tengteng kha, ka na thuak mualsuah te ziakin tuni hi toh Pathian in hon tunsak ahi. Hiai san tak. Ei lam pang in leh tumna nei a ngai. Ei loi, i khut guatna zek a, i guh chang a na zek a, ka backslide nawn ta chi. Pa lou lou deuh ahi ve. Kei ngaih ta. Kum 13 sung drug na bawl a, zingkal khat ahi leh sawt sim khat na va man nua. Tun ka piangthak ta hi na chin, mi bangzah in gingta ei, bangchi na piangthak khit a kipat bang, bangchi vel a nang Pathian thu nang gen pan. Hei la na gen. Mi na gingta thei uai. Hiai san tak hi. Ka pa nangawn in leng gingta lou pi. Kipiangthak tam lou mahmah ta hi chiang a maw. Numei kem a hilou phot leh. Lut sa mai uai ve kem a. A ziak chu drug addict ki zu gol ve hi ziak a. Kei ma kigen photphot leh mama lut di chi hi mai a ve inkuante ngaihdan a maw. Huziak a ka pa zong gingta mawngmawng lou. Chu, Pathian in sin hong thawh pha chun a mi ring nawn thei nawn a ni leh mah ni. Ka pa khom a mi ring nawn, ka hong piangthak zou sawt lou khan, ka piangthak zou sawt lou a, inn lam a kile kit sawm. U Manlin gensa masa ka ve leh. U Man, inn lam a zong va pai leng hoih di ve aw, ka pate hong gensa. Ka pa'n gingta mawngmawng sing chi thop mai hi. Khang, huaite zong i fight ngai a ve leh. Pathian nei ta i ve leh. I inkuante'n hong gingta lou ziak a, ka backslide mah. Kei chu pa a ngai theilou maw. Pa deuh zong ngai hi, a diktak a gen a maw leh. Na piangthak zou bangchi a pat a ministry nang pat a Pathian na sep? Oh, hisan hi thupi mahmah khat a um a. Ka piangthak zozo a khu, ka drug addict pite, ka zu ngolvei pite, Timothy piangthak chi hong za uh. Huai kipat a, lamdang ta Pathian nasep ahi chi lou theilou ka ve leh. Ken ka va hat zong hilou maw. Amaute khu, Timothy i lawmpa zong piangthak chi a, a dih ta lampi gei a ka na giapite. Maw, lampi gei a ka na giapite lou in, ka piangthak thei ua, kou zong piangthak ut chu a hong pai tou uh. Lou theilou a thu gen ngai. Hulai a Bible chang zong ni leh thum zong ka thei nailou pi a dih ta a gen a maw. Ahihvang a lamdang ka sa chu ka lawmte hong lut tou ua, ka lawmte hong lut tou kha, U Manlin la buai lou mahmah ni. Teng a hong pawt sa nai chia kei chauh chauh um kei in ka gen mai hong ngai ta Pathian thu khu. Huziak a, ka thei khamkham ka gente khu ka lawmte, ka gen khu Pathian in zang hi di ve hong piangthak mai uh. Ka lawmte piangthak leh kei a muangmoh pen a pang zel, a bang hu meimei ka gen a bangchidan a piangthak thei uh leh chi. Hu pen ta ve, Pathian kha in na sep leh maw. Lamdang ta mite hong piangthak mai. Amau lawi hong piangthak ta ua, lamdang ka sa chu a va pawt ua, a lawite hong pui be zel, hong pui be zel ua, hisan ta a zong ka gen dia hoih ka sa mahmah chu. Kei a dinga sawlna maw, khemna hong tun nawnna chu Peniel Hall a ka um ua, a kei meimei zong ne di neilou, hahsa mahmah, U Manlin nei sunsunte ka na ne pi a ve leh. Hulai ta a mi tamtakte hong lut nawn ta. Mi tamtakte hong lut uleh U Manlin nei in hong dai nawnlou. Antangte'n hong kidai nawnlou, me di hong kidai nawnlou. Hulai ta a, ni khat chu ka lungkham mahmah, U Manlin nei sun va ne pipi mai zong hi theilou. Thumna nei ka ve leh. Ka lawite kung a, ana thum un, nou zong, i ne di la um nawnlou chi. Thumna ka nei a. Thumna ka nei zou, ka hong kile kit lam a, an huan buh sung a tui, tui lum chauh ka nei ua ta ve ua. Ne di mawngmawng um nawnlou. Tui lum chauh ka nei, tui lum ka va dawn di kuan lai ta a, bang a sakhaupi kikhai khat mu ka ve leh. Bang a sakhaupi kikhai khat ka mu a, ka lungtang a Pathian in thu hong gen chet chu. Timothy, drugs hawl dia bang khut daw a va ngam china. Zu dawn ding a bang khut daw a va ngam china. Hiai na lawite toh na ne di sui dingin hu sakhaupi kua in lan Lamka kholai va in. Hei tan a zuan masa pen ei koi kona bang ia nei. A hahsa ka sa mahmah. Drugs ne dingin zaw khut kidaw ngam mai. I he, i khem thei tengteng kikhem, ei hlem thei popo ei hlem a, khel ei hmu thei na phot a ei hmu ni. Pathian hming a kut daw ding a hang suk kha chu an tak em em la ni. Sakhaupi chu Pathian mingin kua ning ka chi a, ka kua a. Pathian hming a mansapui kang pai char kan ka ruol hai khan, khola mi fe ding hou ti pa. Nou thei ngai si. Ka utna na pai, nou gen di mawngmawng um lou. Va pai un lan cabin sung a ana thum mai un ka chi a ve leh. Ka he ta, nou lawi sia hi tengteng ka tuah di. Ka he ta su a ve leh. Pai un lan cabin sung a ana thum un, ka utna na pai ning. Huchia ka pai di chiang a dih ta a gen a, Rengkai kholai hi ta hen lan bazar tengteng i bat lou na um lou. I na hem chavai sa ngen la a khut daw a va va di chu hahsa tho ve leh. Huchi na lampui ting khom ka fe ngam nawn, lampi lam a zong pai ngam lou, Mualvaiphei Hanmual lam zuan a pai. Mualvaiphei Hanmual lam zuan a huchia. Hiai Zenhang lam kal a Thate Pa Cheng kichi um a ve leh, lei khat um maw chia kisuai thei pen. Hu lei tung a tuang. Ka ut penpen chu, tui let lai ta hi kitawm khia si su mai bang ka ut a ve leh. A zia chu i hem sa ngen te la, Pathian min a khut daw a va va di chi mawngmawng chu thil hi thei nawnlou a ve leh. Ahihvang a pai in, Joshua kung a, na sihna teng nang gam ahi. Pai in Timothy chi kung hi ta. Huchi na kei zong hahsa kawk kawk, hulai in gen ta meimei leh, ka khe a zong ka pai theilou pi. A dih ta a kong piangthak toh kiton a, damdawi tang ka na ha ne seng zia a, ka siguite ana puah kham zia a, ka khe zong pai theilou a. Maw, chiangkhut toh pai ka ve leh. Chiangkhut toh, ka sakhaupi toh, Lower Lamka, Old Bazar zuan in ka pai a. Old Bazar a khut daw a, ka thil muh masak pen chu ankam lom khat a ve. Ahihvang a hu ankam lom khat in ka ministry bulung patsa ahi ka chi hi e. Huchia bul ana pan. Huchi na antang kg kim khat vel, kg 1 vel ka muh chia kile kit zel. Huchia ka lawite toh ne khawm zel. Ka neih kham kham ua keu khat khat a, ka tanu le keu khat khat a kihawm. Haksa ka sa mahmah chu. Nou Zote mahmah hi, Pasian thupina ding kigen mai leh, Tha Thang kichi. Ama zong hong pai, Pasian a zong piangthakna hong nei ta. Ni khat chu, ka an ka ne ua. Drugs hong ngol leh an kiduh mahmah ve leh. Ahihvang a, mi li mi nga a ding a kg 1 chauh chu bangmah hong ching zou lou. Tha Thang in a an teng a bah zaw a, a khut tal in hichin, a kuang hichin a bawl a, a liak, a liak a. Hu zaw a, Peniel Hall kitchen a kipat pawt khia a, a et leh lou zau a let va liak um a ve leh. U Timothy, minbu hi zapi nei ua, ei a dia tang khat zong um lou chia, kua ka liak le, hu chu, hun zong naksat tai, ka ministry a challenge hung pia ve. Hua kipat a khut daw khu phur ka ta ve le. Huchia khut daw zel, ka muh chiang a hong kile kit a ne khom zel, huchia ka ne khom zo chiang ua ken thu gen zel, huchia amau piangthak chiang a lawite ba hat beh zel, huchi dan a hong um, hong um a. Pulpit ka luah masakna pen chu Tuithapi EBC a ve. Tuithapi tangvalte mi 10, 20 hon vel hong lut uh. Huchia ka lawite tengteng hong piangthak, ta ko zong piangthak ut a hong lut ka hi uh chia be ding uh toh hong, amau zong ei lawi bang deuh a, a innkuan ten zong a muan nawn khol lou te ngen a ve uh le. Huchia hong lut khom chiang ua nek le tak di la um nawn lou, a thugen la ngai, a nek sui la ngai, huchia buai tak a ka um lai a. Tuithapi a upate khenkhat antang pia hong ua ve le. Nou kidai lou tak haksa tak a thumna mual a hi chia na um um uh. Tuithapi a JB School a um ve le. Ongthol deuh in nom deuh in hu lam a hong kisuan un chi. Huchia mi 20, 30 vel toh Tuithapi JB School a kisuan. Tuithapi JB School a kong kisuan u le, a upa ten, biakinn um zen a bang a chia JB School a kikhom di la chi. Hukhu Tuithapi biakinn ka lut uh khu pulpit ka luah patna hi. 1999 March kha ahi. Hu, ni cha nang piangthak khu mo. Backslide lou nang, nang le nang bang chin na kiveng e? Sol na bang a chi um ei? Backslide lou na i chih chiang in chu, backslide lou na chu, kei zong backslide nge. A dihtak a gen a mo. Tun, a drug se se va ne nawn kei le zong. A zu se se va kidawn nawn kei le zong. Backslide na tam tak um. Backslide i chih chiang a, a zu dawnte chauh, a drugs addict te chauh i backslide a i koih koih uh hoih lou. Thugen a i pai peih lou ngoingoi ziak a program i lak lou zong tam tak um a ve le a dihtak. Backslide na tuamtuam um. Ahihvang a piangthak dihtakte chu. Backslide a i um pohpoh le Pathian in hong hilh chat chat hong gawt chat chat mai hi. Hulai tak khu poimoh mahmah. Piangthak dihtak i hih le. Pathien dit naw zawng ei va thaw chun, Pathienin a mi tawk ngei ngei a nih. Kha lai tak kha, piengthar le piengthar naw hriet chiengna ding khawmin a tha khawp el. Chu lai tak chu ka hril thei ni sien. Ka backslide chun Pathienin a mi, iengtin a, Hmar tawng takin a mi kuk lawl el hlak a nih. Chu pha chun chu kir lo thei lo khan a hung um nawk el hlak a nih. Hi lai tak khawm i hriet dingin a poimaw khawp el. Pathienin a nauhai hi chu ei nungtawl sawng a phal naw a, a mi keikir ngei ngei hlak a nih. Street drug addict a para pulpit dawn na hong tung tou a mo. Na ministry bang a nam dang dang, pau dang dang te lak a. Thu nasa tak na gen thei a, hiai kha na talent hi a, i ke Lamka street a kham theih na hih lai na lawmte apat na na theih hia na paute? Pau theih kha thu khat ahi a. Pulpit dawn a Pathian thu mi piangthakna di khop a gen thei pau master kha talent mahmah hi a. Pau bangzah le na thoh, na zang thei a? Pathian thu tak hi a diktak a gen in pau chi 12 vel in tun ah ka gen thei. Meitei pau toh Sap pau hi ka siam pen ahi chet kei a. Himahleh deihthoh tak a i gen nak le in, Imphal MBC tuailai ten camp di in a hon chial ua. Ka va pai a Imphal MBC tuailaite. Meitei pau a gen di hi. Huai ah Meitei pau i siam nai lou ka hih chiang a maw. Ka pau let di, Reverend BL Sandam a chial ua. Huchia ka pau a hong let le Reverend BL Sandam in. Zan khat hong let zou pan a zing a hong dam lou hi ve aw. Ka camp ua la pai det ngai. Ama la dam lou ta hong pai thei nawn lou. Pasal Pentecost ni a zong Pasian in pau teng a thu gen sak thei hi ven. Kei zong gen di chih ding khia, Meitei pau a ka gen le, oza eikhoi na phazana khang-e chi ua. Huchia, Meitei pau zong pawt hi mei. Lamdang mahmah. Huai chiang a, Thadou pau hi le ka siam dan a mah ka mah kei ve. A mun a Pathian in a hong piak hi ei. Unau Sita te Ukhrul kiang a, Sita ten a thugen di in hong chial ua. A selpho lam a ka gen hi lou. Hausapa in a thugen di in hong chial a, a hausapa uh kha a bil a na ngong sim. Pau ana za khol lou. Paite pau a siam uh hia ka chi leh, phazing, phazing chi. Siam uh hi ngei in teh chi kei leh ka lawinu toh va pai. Sita ka tun in la Thadou pau laklak a zong ka kulmut penpen teh, amau gen zong ken thei nawnlou, kei gen la amau thei nawnlou. Ka kem uh la neilou theilou hita. Huchiin nitaklam mangbang taka mual tunga va kal tou ing a thumna va nei. Toupa, Thadou pau nong piak ngai ahi chia. Thumna ka va nei zou, pulpit ka kal leh, dak kal khat val gen ing e. Thadou pau. Na thiam mahmah zing e chi ua. Huai ka Thadou pau ka siamna hi nawn mai ve. Lamdang taktak a Pathian in hon pia hi. Hichi toh a Pathian in a rongbawlna effective maw. Zat theih. Huchiang a gam kei leh pia nang church khat bek a ki attach lou a ziau maw, Pathian nang hat dan bang chi bang ding a, drug addict te kua thugen di maw, boundary omlou a thugen di maw. Engti denomination a in attach lou tlat. Hilai tak hi, a ning e. Gen di tamtak a om a. Saptuam, ken khat khat ten leng hong chial mah uh e. Kou saptuam mah bangin leng hong chial. Himahleh ka kingaihtuah vengveng chiang a. Pathian in kei a hon sapna hi. Churachandpur hi a thei mawk kei ve. Churachandpur hi a thei mawk ka hih chiang a. Pawlkhat chauh a va lut hita leng. Ka pau siamna te bang koi a zang ta di. Chi bang ka ngaihtuah chiang a kha. Kei leh, hiai ka kisualpih, tu tan a leng ka kisualpih hi lai ve. A ziak chu, Pathian in hon sapna chu, ringvaihai kawl a chanchin tha hril ding a ka tir che ni. Saptuam khat a ki om ta leh. Saptuam khat thuneihna nuai a ka om ta ding a. Hichi bangin zalen takin ka pawt thei diam. Chi ka ngaihtuah chiang a, kei a Pathian aw hi zalou hi ve maw, dik taka gen a maw. Tuna hon chialna teng a va kipai hi leh zaw pastor leh ki hi kha tan teh. Himahleh Pathian in a hon sapna hi chiang taka ka theih theih louh ziakin. Kha hichia keimah mimal a Pathian nasep hi Pathian hong deih dan hi in teh. Chi ziakin tuni tan a hichia pai lai kei ve. A hong sam tu chu tamtak chu om ahi Pathian thu. Tuni tan in a India state tampi lak a bangzah bang na tuan kha ta, India ei kei leh na zin khak na ten experience bangzah bang ki sawm thei dia. Kum 20 val ahi ta a. Ka zinna chu tam e. Chennai chihte bang, Pune chihte bang, Calcutta chihte bang, Delhi chihte. Ahihkeileh Mizoram lam hita henla maw. Ka paina tam huchi dan a chu gen seng chen di ahi kei di. Himahleh ka pai tam mahmah ta. Pathian thupi in. Professional level chi zen ni maw, nek zonna ching phial a Pathian thu gen na hita. Sermon prepare sa nei maw, ahihkeileh na pai di thumna na neih leh, na lungsim a om te gen, ahihkeileh sermon note, 1000 val, 500 val, 300 val nei maw. Preparation zaw ki nei mah e, sermon bu bang leng ka bawl sek a. Himahleh a dik taka gen in hichia, gelh thoh a et a gen te kha, kei ka talent lam hilou di ve aw, gelh thoh a tua Hornbill Cable bang a leng thugen in kong pai sek a. Nasat teuh a kisa a chong pai sek e, ka gen chia hiai ka et di kha ana mangngilh kha zel. A hiai lampang ana en kha nawnlou. Pathian hon pi dan zaw hi pen ve aw. I va pai a maw, amau gam dungzui a kha Pathian in a i poimoh bang leh a tuamtuam ana om in. Paite te na poimoh thu hi a tuam deuh a, a dik taka gen in. Mari na poimoh thu hi a tuam deuh a, Lusei na poimoh thu hi a tuam deuh a, a seniority a junior chi dan deuh a zong thil hi ana pai deuh dan leng a om zek a maw. Huaiziakin a mun a Pathian hon piak tawm hi a tam zaw hi, Pathian thupina ding kei ministry a chu maw. Na ministry pat tung lai in chu deitel luat ding a om kei dia, himahleh tu tan a Lamka ding a, a minthang pen khat leh top speaker khat na hihna uah. Hong kichial chiang a, a sum tamtam sa tuitui na, a nam mi zin. Bangchi tel di, midangte khasiat chiang bangchi excuse na bawl zia la, mi teng hong kisapna teng la pai theilou di china. Mi khenkhat mah, a Timothy leh huai lam a sum tam zia pai diam chi bang zong om mai thei maw. Pathian thupina ding in hiai san tak hi chu. Pathian thupina ti chauh in ka experience khat hong gen leng. Sum tamna lam, mihing in zaw sum deih lou om khang a dik taka gen. Himahleh tuni tan in zaw a hong chial masasa te kiang a ka pai lai. Pathian thupina ding in. Khatvei chu hon gen ta meimei leng a haksa mahmah khat a om. Khopi lian deuh khat toh singtang dawn khat in hon chialna uh om in chin. A dik taka gen in, a khopi lama va pai kha chu ut huai sim mahmah ve, sum leh pai nei khol lou toh maw. Huai lama kipai leh zaw sum leh pai leh tam deuh dia chia i ngaihtuah hun bang leh zaw om tham ahi, mihing i hih ziakin. Himahleh singtang dawn a hon chialte inn 20 khawng chauh ahi, a diktaka gen in. Ka thugenna chu a khomin leh ka gen sek a, himahleh tuni chu i gen dah mai dia. Khopi lama hon chialna kha, singtang lama hong chialte kha, ni nih ni thum khawng a kikhia ei ve. Singtangte masa zaw, huai zoh chia khopite non chial uh. Deitel di chu haksa mahmah ei, thumna nei nga. Himahleh, a masa zaw first priority ahi. Chih kha, tuni tanin ka paipih thei a, ka kipak mahmah. Singtang pen a ka pai zaw a. Huai bang leh khemna a nasat dan. Huai a ka pai di nitak chiat kha, ka tanu a naupang zaw typhoid hat te ana nei. A gilna sa lou mahmah. Amah leh kum li kum nga khawng chauh hi pan. A gilna sa lou mahmah, huai laitak kha Pathian thupina din kigen mai leh. Lamka a Paite toh Meiteite buai curfew i neih laitak uh kha ei ve leh. Huai ziak a kholai leh kivak thei lou, pawt leh kipawt thei lou. Kat zing chiang a leh singtang khua khat a ka pai ngai ta. A diktakin gen mai ni, im im leh ngai kei, Khuang Gin ei ve. Khopi lamten leh hon chial, Khuang Gin lamten leh hon chial. Huai a Khuang Gin lam pai dia kisa ta, khemna a nasat dan chu a nitak a ka tanu si nga pa hong dam lou. Zan a leh i mu thei nawn lou. Ka nau in fala rim sa om pen phone zel, "Bawi, damdawi tang ka piak chiang un la, a natna dam tuan lou. Va kap ding a la naupang neu chik hi pan maw, kap ngam leh kikap ngam nai lou," huchia. Si di e ta ki en mai ta. Inn khangte, inn kiangte leh en ngam ki om nawn lou. A unu na phei tunga koih a, "Pa, thumna hong nei aw, ka nau na thum sak a dam zel ve leh. Pa, thumna hong nei aw." Huai lai bang chu a haksa hi aw. I pai phur khol lou na hi zaw mah lai, a diktaka gen a. Huai kawmkal a i ta hong dam lou zaw mah lai. Zan dak 3 tan ka hak ua. Ka kinep chu ka pa'n a, "Bawi, tutung chu pai dah mai ve. Naungek leh bang suak di kithei lou." Hon chi leh chih kha ut lou mahmah kei ve. Himahleh ka pa'n, "Nang na om ziakin bang na hih thei tuan a. Pai in," chih kha hi mai. Zan dak 3 khawng hong ging a, "Bawi, zing chia zin di na hih ziakin va tawldam a," hon chi ka pa'n a. I va i mu, lup leh leh i mu thei tuan lou. Zing dak 5 leh kim lak khawng a ka paipih di pa, unau pa Mangpu hong pai suk, hong pai thulthul. Kong a ngai ngai a hong kiu, "Timothy, tho, i pai hun ta, i pai hun ta." Huai ni chu, van ka puak leh ka puak lou leh ka thei kei, ka Bible ka tawi a. Ka pa kiang a a diktakin gen mai leng. Nasem a hichia Pathian gam nasem a ka pawtna a puandum ka muh masak penpen. Huai leh hong gen leng, unau Khazang a phik, unau nih in hon piak uh ei ve. Khazangte. Huai puandum kha la khia i nga. Ka pa kiang a, bangmah gen lou a, ka pa kiang a va koih. "Pa, ka om lou a, ka naungek hi bang hiam ana chih leh, ana khui in," ka chih na ei ve. Huchi'n a ka Bible ka tawi a, ka pawt khia a, Singngat station a ka pai ua. Khuang Gin lam zuan a ka pai di bang uh chu a haksa ta ni mai mai lou ei ve. Huai ni sang a gari ka tuang sawt ka thei nai kei. Muallum check post kong tung ua, ka naungek sihna dak a ging ta de aw. A mak tan tui kete na, tui i kiak leh, a kawm a, zu sa ek leh kiphawk khia hi chih dan deuh ua. I luk tak a, ka naungek ana si ta leh, ka inn mai ua, koi san a parachute a zak di ua, bangchi'n tutna rem di ua. Huai teng, te su ni tuma, gimhuai lou mahmah. Huchi'n, nitaklam dak 2 dak 3 khawng a ka tunna gam deuh tung ta. Nitak a thu ka gen, bang ka gen a chih leh theilou ka hi a, diktaka gen in. Zing a hong hi a, ka lau penpen chu. Inn a kipatin lekha hong tung ngei ding a, huai lai a phone om nai lou ahih chiang a. Lekha ka kingak mai. Na naungek a si ta chih lekha chu mu ngei di hi nga chi. Zingkal kikhawm ding a kisa, kikhopna nei zaw. Sun dak 12 khawng a singtang chu i thei ve leh gari hong pai chia kam la piak kipat a hong ging tou vung vung ka kisa se kei ve. Aw, huai a chu news chu hong pawt ngei di uh hia. Bang a chi di aw, che tut leh tut thei nawn lou, ek buk a lut, ka room a lut, shell house a te inn a tung hi nga, chia pai kual. Pai kual ka lau bang taka a bus hong tai tou kha ka tunna inn a hong kingat chet. Evangelist Timothy om hia, a lehkha di kong tawi hong chi tau. Huai lai taka ka lungsim a om chu ka la ngam kei. Himahleh Jesu'n bang a gen a, Pa, kei thu hilou, nang thu hi zaw hen, chihna tak kha. Ka va pai a lehkha chu, Pa, kei thu hilou, nang thu hita hen, ka va la. Room sunga thumna ka nei masa a, Pa, kei thu hilou, nang thu hita hen, chi'n ka hong a, ka et leh. Timothy lamdang mahmah. Na pai ni zingkal a kipatin na ta leh hong halkhia a, an chim a hong ne thei ta. Oho, Toupa'n thupina tang hen. Huai kho sunga ka thugen nop tan chu meimei lou hi. Huchi dan ei ve. Khemna chu tam sek ahi. Khopi lam deuh a zaw sum leh pai leh tam deuh in te chi chu kithei lua. Himahleh Pathian nasep i muhna dinga i tan ngapna maw, first priority hon chial masate ka piak zelna kha Pathian thupina dingin tu tan in leh thupi ka sa mahmah ve. Tuna rongbawltu hinkhua lifestyle maw. Vairam a i et chiang a God man, Pathian mi a gintak taktak chiang kha Pathian dan in mi en ua, huaite'n kha sexually exploit. Numei lam a puksiatna, sum lam a puksiatna, a thilhihtheihna kha khemna lam a zang kha ti chih ka tam a maw. Numei lam a maw. Numei mipa mei chiatna lam a maw. Huai kia lou in sum etlahna ahihkeileh minthanna ding deihnate kha bangchi'n na kiveng a. Na thugen toh kituak lifestyle bangchi'n na mang a. Thlemna chu tami indik taka hril chun a mak ngei. Ka hmel hi vawisun ni chen hin darthlalanga ka en khawm in tha hi ka lan ti ngai nawh reng reng a ni. Amiruokchu pulpit a ei hang um hin Pathienin ei hmel hi iengtin takin a man ni a si chu ni dik a na. Nuhmei khawm hi an tam a ni, indik taka hril chun. Chuleichun kei chu ka'n veng nasa ni hi kawnga hin. Pathien kawla ka hni nget nget hlak a ni, Lalpa, nuhmei ka mamaw ni. Rongbawltu ka ni si a, thlemna ka tluk ding ka'n lau a ni, nuhmei mi pe rawh tiin Pathien kawla ka hni tawp hlak a ni. Kum thum sung tuta ka nuhmei hi, kum thum sung Pathien ropuina dingin ka hni ni. Chung chun inngaizawng khawm kan inngaizawng nawh. Pathienin a min hriettir ni a ka hriet leiin a pa kawla ka va hni a. Pa hi kei rongbawltu ka ni a, i naunu hi Pathienin a mi pek niin ka hriet a ni. Chuleichun ka nuhmei dingin ka dit a ni ka ti a. October thla ka va hni kha. Mi lo nghak la, ka naunu le khawm hang inbing kan ta ta. A naunu le an inbik a. December thla'n kan innei la ni. Khang khan eini tieng panga tumna taktak ei nei chun, thlemna laka'nthawk khawm in Pathienin a mi lo san chat chat hlak a ni. Chulai chu ka hril nuom a. A ni ngei thlemna chu a tam. Hril sei dan ei ti khang tieng ka chu maw. Amiruokchu thlemna um rul rul in tlansietna khawm a um ei Pathien thu na ti kha. Kha tieng pang kha ka hnawt a. Lalpa, nuhmei mi pe ka ngai a ni ka tel a ni. Thlemna tam em leiin Pathien zarin hieng tieng panga in chu hmingsietna ka la nei nawh a, Pathienin ropuina chang sien la. Amen. Nam khat kia, rongbawlna kia, Pathian thugen na kia, nam chin tenga na pai a maw. Kua namte mi zintun siam a, kua namte chil phal a, kua namte a namte aidan khen la chin na pulpit, na thugen na, na effect kha diam nang, na frank opinion maw. Frank takin ei hril ding an nawm, ip ding a um le. Unau Thadou hai hin thiem ka ti. Zintun maw. Mikhuol intlun chu an thiem khawp el a ni. Unau Thadou tieng pangi chun na ka tieng khawm hi an thiem ka ti. Eini ruoi chu. Churachandpur a chu. A Paite speaking khawm ni sien, Hmar speaking khawm ni sien la. Iengtin am a ni rongbawltu hai khawm hi ngaidauna deu hi nei a mani. Lampui en fe ka Timothy, an mi'n ti la. Hmar hai an leh, Tuolor an mi'n ti nawk el a. Thadou hai chu an thiem ka tina chu. He u, he pa, an mi'n ti chu. Inhoi khawm inhoi pi ka ti chu. Aw, zapu. Chun, ei ke hai khawm in sawp naw chauh a ni. Nunghak pahni pathum hi an sie maw ei rongbawltu ding hi. Ei bu fak nawn in la va. A bu hieng fak khawpan le thingpui ei dawn nawn in la. Naga le Thadou hi zintun chu an thiemin ka hriet kei chu kan zinna chena chu maw. Eini tieng pang khawm ei thiem ta e Pathien zarin ei fel ta khawp el. Ana chu anni hi an thiem bikin ka hriet hlak a ka tlung khawm inhoi ka ti mihriem thil tak a maw. Hriem thil tak a maw. Tuni a interview na last ding, last question ding maw. Hichi dan rong na bawlte uh professional COVID um masangin booking bangchitu in hun na kidai lai maw. Tulai in rong bangchi na bawl zel tai. Rong ka bawl thei lai khan Pathian ropuina ding chauhin. Hing in ang hril lel inla. Nili in a ka giak hi chu tawm mahmah eive, a kizom a. Maw. Tun, Thursday vel hi a ni tlangpui a ni chu. Thursday in ka pawt a, Monday in kong kile kit a, Thursday in ka pawt nawn a, Monday in kong kile kit nawn. Nili in a, a kizom a, ka giak hi chu tawm mahmah ka chihna chu. Kang teng a kipawt eive. Program hi January vel a kipat a, July, August full vek ta hi mai. Chung chun a um tlangpui a ni. A hmasa takin unau Zo hai lai hin ka fe nasa. Zo hai chunga khawm hin lawmthu ka hril nuomna um a ni chu, nang in i ka tina ni chung lo. Unau Zo hai hi hienga rongbawl a ministry taktak a bul mi lo tan pektu ni. Indik takin ang hril inla, Pastor Reverend Awn Khan Khup hin a mi lo thui kul nasa a. Unau Zo hai lai hin nasa takin kum 3, kum 4 vel ka fe a. Mihrima mi simtu khawm an ni hi an na, an chunga khawm lawmthu vawisunin ka hung hril a. Chu baka Reverend Awn Khan Khupa chunga khawm in nasa takin lawmthu ka hril a nih. Ama hin hmingsit, hming ṭhat dawn loin a mi lo ṭhuoi char char a, khang khan. Unau Zo hai laiin kum 4, kum 5 vel ka fe hnung khan, Paite hai lai hin ka hung lut nawk a. A hnam hnam khawmin Pathien a ṭhe deu dingin ka hriet a nih. Paite hai lai ka hung lut zo leh, khang khan Vaiphei hai lai ka hung lut nawk a. Vaiphei hai lai ka lut zo leh, Thadou hai lai khang ang pei khan maw. Khang khan kum 10 vel kha inzawm zatin rawngbawlna ka nei, kei khawm hrat ka'n ti khawp el. Pathien ropuina dingin kei lem hi chu counsellor khawm hi a poimaw naw chun hmang zenzen lo ka nih chu. Thu ei hril zo a, counselling ei nei nawk a, counselling ei nei zo a, thu ei hril nawk a, ni khata voi li voi nga thu ei hril a nih chu. Kei lak hi damte a hril thei chi ni nawk lo. Arpuiin te pakhat nei sienw, 10 nei sienw a rawl a pangngai zing ti ang chi. Ka rawl hen ring bawk. Sawl khawm ka sawl, Pathienin a mi lo ṭhangpui a nih ka ti nih. Kum 10 vel nasa taka rawng ka hung bawl hnung kha na zawm zatin. Chutaka chun vangduoithlak takin hepatitis B ka hung invoi a. Hepatitis B ka hung invoi a, tawk khan tak ka taksa hai a hung chau a, a hung hrat naw a. Kum 4, kum 5 vel kha chu khang khan rawngbawl mumal thei loin ka um a. Khataka inthawk khan tu hin bul ka hung ṭan nawk ang a nih chu. Chu ang deu chu a umzie a ni a. Program chu a tam a nih. Last question, then last question chi ta. Pastor, evangelist tampi in kha a bial sung a fanfanna lam a zi a tate leh insung ngaihsak man kei ua. Hiai kha pastor tampi insung enkol zou lou chi kha siamtan theih hia, bangchi balance di hia, rongbawltu hih leh mi thuhilh leh ei insung bangchi khentan di hia? Hi lai tak hi ṭhim an tak khawp el. Rawngbawltu tamtak ei hmaa lo fe ta hai, an hming hai khawm zuk hril chuong naw ngei ta. Insung lo ngaisak lo hi chu an thaw suol tlangpui a nih. I angin rawngbawlna lo suk hai sien khawm, insung lo ngaisak naw hai hi hang ti inla, pastor ni si a insung ṭha lo an tam hi ti maw. Evangelist ni si a insung ṭha lo an tam hi ti. Insung le a pahniha ei hne tawk ding hin Pathien a mi lo pek tho ning a tih. Mani insung buoipui le buoipui lo kar hi chu a hla a. Hi lai tak hin rawngbawltu tamtakin ka insung chu Pathienin lo enkawl tho naw nim, kei ka suk phawt chun ti hi an tam a. Ana chu a lo enkawl chuong lem naw nih. Chuleh chun rawngbawltu haiin hi lai tak hi ei ṭhim a ngai khawp el ti chu tawite a ka zuk dawnna che ni raw se. Kipahhuai mahmah e, Pu Timothy, hichibang a testimony loupi tak mi tamzaw in hi pulpit dawn a ngaihkhak uai na leh hichibang a question interview nen na rongbawlna min a hon theihchian zawk sem na deih chiat ki hi ta thupi mahmah mai a, a di in khamtheih bawlte hi leh piangthakte a di in na bei na leh testimony hi. Midang tampi a di inspiration, hamuanna hi di'n gintakhuai sa maw. Pasian in rongbawlna, khovel hoih tou zel van in pulpit dawn a, hagau mangthai sui tou zel din Pasian, thahna, pilna leh talent te in zang tou zel hen chih Hornbill apan deihsakna ka hon lan. Ale, ka lawm ie, kei khawm ka lawm tak zet a nih. Hornbill viewers te a di in last message kia nun na nei bang um e? Viewers hai ta dinga ka zuk hril nuom tak chu, tulai lemin chu unau hai, Pathien hi bel ei tiu, a poimaw tak a nih. Khaw tieng tieng ei fe ding khawm ni sien la, Pathien hi bel ei tiu. A bik takin ka drug addict pui hai, ka zungawlvei pui hai, ka ṭhat naw pui hai, Pathien lo hi chu mi siem ṭha theitu a um tak tak naw nih. Chuleh chun Pathien hi bel ei tiu. Kei khawm hi chen ka tlung thei chun nang khawm i tlung thei a nih ti hrein, Pathien hi bel nawk zuol ei tiu ti chu ka'n cha nuom tak a nih, ka lawm ie. Hornbill Weekend Hon in khempeuh tuni interview hiai tan a zou ta a, tuni a Evangelist Timothy Tanchil testimony apan in bang ngaihdan na nei a, na piangthakna, na spiritual experience bang ahi a, doubt na neih leh amah leh consult theih zing ding hi. Tuni a din hiai tan a Weekend Hon a zou ta hi.